Capechipaya̱chá̱n paksi huixín ticu quin ucxilhpá̱tit ucú, ca̱huaniputuná̱n pi̱ huá̱ cha̱lí tzucuma clases, tzucuma̱ko̱lh laksata̱n, cha̱lí naanko̱y c-xpu̱alhtahuacán, la̱ cumu ma̱alhtahuaní̱n, alhtahuaní̱n, chu̱ xnatla̱tnacán, natzi̱tnicán, ticu cuenta tlahuako̱y laksata̱n naanko̱y atunu atunu nicu tastukko̱y xalaksata̱n, nicu catzi̱niko̱y xa anta̱ c-pu̱alhtahua̱ anta̱ c-escuela, chu̱ xa anta̱ lacatzuhui̱ko̱y natla̱tna, natzi̱tni, laksata̱n. Paksi anta̱ cha̱lí xlacasquinca paksi huixín tapa̱xahua̱n naaná̱hu c-escuela, chu̱ naaná̱hu catzi̱niya̱hu tucu naquinca̱ma̱siyunicaná̱n chuxa̱, chu̱ na̱ chuná̱ paksi huixín ticu kalhi̱ko̱ya̱tit laksata̱n, chu̱ nali̱pinko̱ya̱tit xpu̱alhtahua̱cán. Xlacasquinca ni̱ nama̱xtuniko̱ya̱tit xlacapu̱ncán laksata̱n, nicu tasiyay para huilko̱lh c-pu̱ma̱alhtahuaké̱n anta̱ pu̱alhtahua̱ anta̱ para c-escuela, nicu tasiyay para xlogo xala c-escuela, nicu para nahuaniy xtucuhuani milaksata̱ncán, ni̱ taxtuya̱chá̱ anta̱. Xlacasquinca tama̱ cuenta tlahuaya̱hu xtucuhuanicán laksata̱n, nicu xaklitcán, nicu anko̱y, tucu grado anko̱y primaria, para primero, segundo, tercero, na̱ chuná̱ para preescolar, na̱ chuná̱ tlahuaya̱hu cha̱ tama̱ nahuaná̱hu, ma̱xtuniputunko̱ya̱hu xlacapu̱ncán laksata̱n, ni̱ catasiyko̱lh tama̱ tucu la̱ta nali̱tasko̱y, hui̱ ticu cristiano ticu caj quinca̱ma̱sipa̱ni̱putunko̱yá̱n, xlacasquinca tama̱ na̱ ni̱ nacatzi̱ko̱y chuxa̱ la̱nla̱ chuxa̱ quin makta̱yama̱ko̱ quilaksata̱ncán, la̱ta li̱ma̱ko̱y porque cha̱lí cha̱lhu̱hua̱ laksata̱n, lhu̱hua̱ laksata̱n xli̱ca̱lanca ca̱sipijni, xli̱ca̱lanca quinca̱tuxa̱huatcán, naanko̱y c-escuelajcán, naanko̱y ticu acu puntanu̱ma̱ko̱lh, ticu para makatzi̱ma̱ko̱lh xaktutu ca̱tacán, acu tanu̱ma̱ko̱lh para preescolar, pues xlacasquinca chuxa̱ cuenta natlahuako̱ya̱hu. Chu̱ na̱ chuná̱ paksi huixín ticu para kalhi̱ko̱ya̱tit laksata̱n, ticu aya tlak laclancatá̱, ticu aya catzi̱niko̱y aya para primero, segundo anko̱y c-escuela, kalhi̱ko̱ya̱ para xtatantu̱nucán nicuma̱ lacuancú, huatiyá̱ cali̱mpalako̱lh, ni̱ xlacasquinca pacs naqui̱ya̱hu, chu̱ na̱ chuná̱ cumu ni̱tu̱ lakpali̱ma̱ca xuniformecán, pus huatiyá̱ xpantaloncán, xplayerajcán pacs huatiyá̱ nali̱nko̱y, ma̱n hua̱ cumu tzuctzu̱ naqui̱ti̱lhaya̱hu tucu lacasquinko̱y xa̱ namaclacasquinti̱lhako̱y anta̱ c-pu̱alhtahua̱, ni̱ aktam catama̱huahu, porque cumu aktam natama̱huaya̱hu pus na̱ li̱xcájnit tamakcatzi̱y, porque na̱ ni̱ catikalhí̱ti̱hu chu̱ huixín tami̱n para nali̱hua̱yaná̱tit cumu eschá̱ tuncun aktam naqui̱niko̱ya̱hu tucu maclacasquinko̱y chuxa̱ laksata̱n anta̱ c-pu̱ma̱alhtahuake̱ní̱n. Chu̱ na̱ chuná̱ huixín natla̱tna, pus na̱ luu cuenta catlahuátit la̱nla̱ nali̱pinko̱ya̱tit milaksata̱ncán para c-escuela, na̱ chuná̱ cuenta catlahuako̱lh, ni̱ eschá̱ cakosnanko̱lh la̱ cumu ucu tiji luu ca̱xlatua̱ cumu para mima̱ sen, chu̱ cumu eschá̱ chichinma̱ nicu huixín para huilapítit, nicu huixín lapa̱pítit, na̱ cali̱hui̱ bloqueador, chu̱ na̱ caquinko̱y para ni̱ eschá̱ naxcako̱y cuxta̱ laksata̱n, porque na̱ chuná̱ u̱nú̱ cani̱hua̱ cani̱hua̱ o makapitzí̱n ca̱chiqui̱ní̱n lama̱ dengue, entonces na̱ xlacasquinca paksi tama̱ cuenta tlahuaya̱hu quin. Chu̱ na̱ chuná̱ huixín ma̱alhtahuake̱ní̱n, capechipaya̱chá̱n, chu̱ na̱ cca̱huaniyá̱n huixín, u̱má luu xlacasquinca huixín mintascujutcán la̱nla̱ naquilhtzucuy u̱má aktam li̱tam ciclo escolar, xlacasquinca luu nacatzi̱ya̱tit la̱nla̱ nama̱siyuniko̱ya̱hu laksata̱n, chu̱ na̱ chuná̱ natalakpali̱ti̱lha̱ la̱nla̱ chuxa̱ tama̱siyuniti̱lha̱ la̱ta ta̱scujma̱ko̱ laksata̱n chuxa̱ la̱ta scujma̱hu nahuán, nalakpali̱ti̱lhaya̱hu la̱nla̱ quin ma̱siyma̱hu la̱ta tancs nacatzi̱niko̱y chuxa̱. Pus na̱ chuná̱ huixín pacs capechipaya̱chá̱n, chu̱ na̱ cuenta catlahuapítit, chu̱ na̱ cumu para nicu ca̱se̱n nicu lapá̱tit, na̱ cali̱pítit mintatanu̱cán chima̱ ni̱ laktanuy sen, la̱ta ni̱ nata̱tatlayá̱tit, chu̱ na̱ chuná̱ cumu nicu eschá̱ ca̱chiní̱ nicu huixín lapa̱pítit, pus na̱ cuenta catlahuapítit, cali̱pítit mili̱casnicán, chu̱ pues chuná̱ u̱má ma̱quilhtzuqui̱ma̱hu u̱má ciclo escolar 2023, xlacasquinca chuxa̱ pacs macxtum nalaya̱hu laksata̱n, natla̱tna, natzi̱tni, chu̱ pacs ticu cuenta tlahuako̱y laksata̱n, paksi chuxa̱ u̱má la̱ta tancs nacatzi̱niko̱y laksata̱n, chu̱ nama̱siyniko̱ya̱hu chuxa̱ la̱ta pus la̱ta tastacti̱lha̱, la̱ta tucu xli̱catzi̱nitcán atunu atunu grado la̱nla̱ ama̱ko̱lh chuxa̱ anta̱ c-primaria o c-xpu̱alhtahuacán nicu xa ama̱ko̱lh. Na̱ chuná̱ huixín laksata̱n, lakkahuasán, lactzamá̱n ticu aya puntanu̱pa̱t para c-secundaria o c-bachillerato, na̱ chuná̱ huixín na̱ ni̱ luu eschá casquíntit tucu pacs sasti̱ casquina̱tit anta̱ pu̱ma̱alhtahue̱n, cumu kalhi̱ko̱ya̱t tucu milhaka̱tcán, nicuma̱ tla̱ncú̱, na̱ nicuma̱ maclacasquiná̱tit, pues huatiyá̱ tama̱ cali̱pí̱tit, tzuctzu̱ naca̱qui̱nitikaná̱tit milhaka̱tcán nichima̱ huixín lacasquiná̱tit. Pus ma̱n chu̱ quiti̱ uma̱ cahuaniyá̱n, pacs huixín pus tapa̱xahuá̱n cama̱tzuqui̱pítit uma̱ xasasti̱ ca̱ta chima̱ mima̱ chuxa̱ uma̱ ciclo escolar, chu̱ la̱n cacatzí̱nitit, chu̱ luu tancs catahuila̱hu, cakaxmatui, chu̱ cacatzi̱niy tu̱ quin cama̱siyniko̱ya̱hu, quin ma̱siyaniko̱yá̱n quimakalhtahuake̱nanincán, chu̱ na̱ chuná̱ tucu xtastaquiya̱hu quintla̱tcán, quinatzi̱tnicán tucu cahuaniko̱yá̱n, la̱ta, pues, napuntanuya̱hu uma̱ ciclo escolar. Ma̱n chu̱ quiti̱ uma̱ cahuaniyá̱n, ca̱pechipayachá̱n pacs huixín, chu̱, pues, u̱ntu̱ u̱nu̱ lama̱hu, chu̱ u̱nu̱ la̱ucxilhma̱hu, chu̱ tucu para lacapa̱stacpá̱tit, chu̱ tucu puhuaná̱tit, pus na̱ tla̱n naquihuiya̱t, chu̱ na̱ tla̱n quin nali̱chihui̱nana̱hu. Ma̱n chu̱ quiti̱ uma̱ cahuaniyá̱n, ca̱pechipayachá̱n pacs huixín. Cuenta catlahuapítit.